Bondzor, j-ami dou patoué de Radio Arpitania, de arpitan, adon dou franco-provençal, dza que l'è un pou ouagnà la trofe de tsouje, oui. La pataclana, voi fa bédé de déribe, e poué apré l'a chondjà que pourrié étre intéressant, échemplo, de fére un programa chu Tsawendre, comme l'aïe fé ou an pachà. I troà bramin de tsouje, apré i ou fére de tsouje un pou mélouje, adon i radà chu é j-atre podcast que chon, bon, chu a radio, chu un onglet que l'è ina a drite. E poué, bon, i troà de tsouje, poué me chéi intéressà, iro fran ourou de décroui sta conta de Tsawendre que d'éi fetchà chu Radio Arpitania. Adon, oui, e poué ora l'a enreà de me fére ma a teita. Adon, bon, n'on pou pa tro fére de tsouje, adon. Normalmin, i jamé ma a teita, e chéi pa porqué, deridamin, i j'ou chen. I en grave, i medzà non a breca, ma espéro que l'è ren de grave. Bon, e poué vo, comme vo j-é va-t-i? Espéro que vo va fran bien. L'è intéressant ora pou patoué, chu un groupo que l'a non Patoué, parole oublae, parole dimenticate, l'è écrit en italien, chu ivro di mine, a causa que l'a bien de Valdotèn que chon voi e poué no pouèn bien partager de tote sorte de mos que no cognechèn, que no cognechèn pa. I demandà de tsouje, de azole, intéressant, ouiji, i cognechon ba pe Noveleza, Matteo Ghiotto lui cognechon, ai ouiji, ai détin, intéressant. Ma can d'éi demandà se cognechon cajena e beiche, comme no dijèn en Chavièje, lou l'an d'atre j-expression comme un betionà. Io i di que betionà l'è pa chen, chez no. Betionà l'è can una atse fé un vei, betione. Bon, e ben, l'è tote po voi, e ou io tornà empleé sti podcast, e vére comme n'on pou fichi una vidéo dri chu Facebook apré que d'aicho fé o podcast, e poué que vidéo che fé automaticamente chu YouTube, e poué apré poué te oué tsardjié chen, e poué tornà te oué udji, te oué verchà chen, chu o ivro di mine, l'è chen pli via, adon. Bona fin de ou an. Espéro que vo j-é va fran bien e que vo éi un pou de tempo po vo repojà e vo chentre fran bien. Pe Chavièje l'a balà un pou de ni, ma fran una crifa, una crifeta, l'i l'a ren, l'a tornà fondre dri apré, e poué i parlà avoué cho l'a, a parte, un campagnà, e lui i chon mawin, i che fé de cacha-teita pou cantità de ni, che l'a pa de ni, e ben, ouè, voi va pa restà, pou que n'aichon de ni to ou an. Che comouna l'a pa mé d'éivoue de tsaten, faudrait peut-être ouimità a quantità d'éivoue que no pouèn empleé po balià biri i béitse. Io d'éi pa de béitse, ma lui l'a qualque-jun, l'a bien de béitse, de fae. E poué ma po cortià, mé io d'éi toten bejoin d'éivoue, dau. Bon, e ben, no veran pro chin que va che pachà, o an 2021 va étre tamen mio, tamen fantastique. Ma fo crère. I pouè étre fantastique che no radèn chin que va étre bien. Dau, l'è na question de radà chin que l'è bio e bon. E adon on è toten conten. Bonne année.